Munene twamathithia oro bweru ari ni Maureen Komena, ningetwa Phineas Imana, na ndeto cia rutha imwe ikambiriria thaa ici ciongwa. Munini wa Professor Erastus Njoka, uria ucwaite kiungabana kaunti ya Tharaka Nithi na kiama kia Jubilee, Doctor Geoffrey Muse Rukunja, naugite nethirite nindi akirega iromba ria ngavana Njuki ria umutikithia munini woki niuntu ati ndiomba kuritaniria nwe ngui nontu bukumania nwe kinya kwithira akiremwa kuritaniria ngui na engineer Nyamukagwimba. Nawe uria nindi wari ngavana wa kaunti o uu nwe Mbaeragwa amwe na murwiri giti kia ubunge, Mara ibamenetie utungiria Muthomi Njuki, na kaitene kau nende Gitonga Bongo nethirite akirita mukana Kiekare kia Mbiuki atikagerie kwiya kura. Martin Mugambi aina cio tariria. Micemanio iria ikuruthwa atongoria bakirombera kura ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi. Ara kiri micemanio ya Jubilee, Geoffrey Rukunja uria nwe munini wa Professor Erastus Njoka aithurite kiria kiagiririe atuika munini wa ngavana Muthomi Njuki. Ni iguru kunja, ndakunjire cionthe, ndakwira, ndakunjire cionthe, na kwinaina. Uria tugucina anwe na kwinaina. Wana nio na ncherete ntuika munini wake. Lakini nkwona buria aranyamaririe muntu ungi arathucitie Tharaka, ndarega, ndamwira ng'ong'o. Nio ntiruta wira na muntu akunyamaria baa bangi. Akiaria mbari cia Igambang'ombe, Rukunja athiite na mbere kuuga buria bakaruta wira na gutariria agikathaga buria arutaga wira mbere ya thungira kiri ciaca. Arari mwarimu wa aana baba bamwe, nkona youth inene mono, na ara polytechnic iria nene ruterwa Miru. Wana antu ba Miru ibaregete na nigo batiendaga mbumano. Karite ndi principal nau miaka 14. Lakini ndabere igita riu kinya, na ncoke gwetu Tharaka Nithi. Nau kangwatane na murutwa wira ta Professor Njoka, turutire antu betu gwi. Utongoria wakwa wa mweri uria ungi, nuntu ni nkumenya ni mukunthura, ngekira rami kuuma na baria Kibugua nkinya Iciara. Mbari cia Matinia wandi ya Mitheru kiri gicigo mbunge kia Mara. Muciaca Gitonga Kaburu Bongo agwatanite na atongoria bangi Kathumba akirombaga kura cia mubunge kiri gicigo mbunge giki, na kuuga mubunge Kareke Mbiuki atikageria kumucorera kang'we ga kumwiya kura kiri kithurano gia tariki 9 mweri 8 mwanka uyu. Na ndenda kubwira atiri, me antu baingi bariuga ngakaiwa kura. Nonga mtu wa nkomomba kuya cia Mbongo. Nonga mtu ai. Ona we, tukamwira Mathare. Mbongo, Mbongo ni mutaalamu wa mitandao. Turema antu betu? Yes. Uu ni wira uria ndathomere, na niu ntethagia thirikari nau. Koguo mauntu ma gutuma kura na mitandao, mimi ndio expert. Yes. Leo vijana bakinyirira nao bakiuga mitandao kwina vifaranga, Mbongo ni wije wira, bora irutaga wira. Yes. Tuko pamoja? Yes. Koguo ti mtu kaiga ciao. Gintu kiria bukwenderua uku ni ba Karekwa Mbiuki na antu bao ni ukiri, mukira wa riu, tuthurereni Ruto, na bumuthurire mubunge wa UDA, anga MC wa UDA, shaitani ashindwe. Milele. Guti muntu murata wa Ruto thiini wa Tharaka Nithi nkuruki ya Mbongo. Yes. Turia mantu betu? Yes. Kwau Karekwa Mbiuki ni gucira kabutini kau, kae. Kiathoni wa Gikunwe, ngavana wa tene wa kaunti ya Tharaka Nithi twe Samuel Mbaeragwa, araithukira ngavana Muthomi Njuki bagwatanite na atongoria bangi bara bagwi kiathoni giki. Riu tumwira Karekwa Mbiuki. U. Ti uma. Muthomi Njuki. Gataya. Riu Kabau. Kabau. Ningaukira mbere ya tariki 9. Nkinethira mugundani wakwa rwanje rukiugaga, "Njuki, njuki, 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 njuki. Njuki, njuki, njuki." Ndamwiciriria. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.